Inclusive con el tema de fortalecer las asambleas territoriales, de las uniones de las comunidades, el tema de la seguridad es un aspecto muy fundamental. Seguramente con esta situación política que estamos viviendo, principalmente la delincuencia, más va a atacar a las comunidades. En Pijal mismo, digamos, hoy noche había problema, a la anterior noche había otro robo, digamos. Entonces, estamos tremendamente en problemas, compañeros y compañeras. La delincuencia, la inseguridad está bastante crítica. Ya no se puede salir ni a comprar el pan ahora ya, porque ya le esperan con un cuchillo ahí atrás. Ni ir al velorio. Menos aún irme al velorio, porque capaz que vuelvo a ser el difunto ya. Entonces yo creo que al menos sí tenemos que tomar en serio esta situación y activarnos en ese sentido en cuanto a la seguridad. Creo que me estaba pidiendo la palabra compañera Zoilita. Territorialmente, dirigentekunaman ña tantachina kapanchik dentro de cada comunidad estrategiata maskashpa. Si kaypi ñukanchik churanchik papel tiyarin, pero maymanta rikrinchik, na tiyarikrinka imapish, sino más bien dentro de cada comunidad organizaripashunchik como unión y comunidad coordinaripashunchik. Ima ashtakatama ninchik derecho constitucionalta charinchik ninchik, ñukanchik runakuna derechota charinchik ninchik. Ñukanchik dentro de territorialmente comuna dirigentekunawan tiyarishpama estrategiataka llukchina kanchik. Imashina llukchinakunchik ñukanchik llaktakupi ña kallarinakupanchik. Primeroka socializashun nishpa ninakupanchik cada comunapi, cada territoriopi, como nueve comunidades kanchik, chay nueve comunidad dirigentekunaka ña kashna nishpa tiyarikrinakun. Primeroka marchata shinakrinakunchik, advertenciata shinakrinakupanchik, maykan shuwa yaykumukpika ña ñukanchik kaytami shinakrinchik nishpa. Pero na shuklla comunalla, tukuylla tantanakushpami hapishpaka ña chayta actuashpa rikukrinakupanchik. Chayka más bien cada territoriopi, cada dirigentekuna y cada unionkuna shayarishpa rikuna kapanchik yuyapani estrategiata, porque derechotaka charinchikmari ñukanchikllata, sino que na actuanchik, na rikuchinchik. Chayka más bien kunan kaypi rikuchina kapanchik, cada comunapi, cada territoriopi y presidentekunapi shayarishpa imatata shinanchik shuwakunata. Ñukanchik llaktapika, ñukanchik territoriopika derechota charinchik nishpa yachakunakunchik, pero shinapash na actuanchik. Abogadota ninakunchik, policiata ninakunchik, pero ñukanchik territoriopi kashpaka ñukanchikma actuana kanchik, tantanakushpa, wankurishpa ñukanchikmari imata ruranchik dentro de cada comunidad, porque derechota charishkamanta. Chaytalla nipani.